Anṣuf yis-wen s Amecras ɣer taddart Iḥesnawen. Ncallah ad ken-yeɛǧeb lḥal. Ncallah kul aseggas akka. Nekkini d Madame Teḥmani. Tagi d tazeqqa taqdimt. Wagi d dduḥ-nni n zik-nni. Xas tesɛa tyemmat ccɣel, xas ad tṛuḥ ad texdem ccɣel, dduḥ-agi mi s-tga akka ad yezzuzun weḥd-s. Ya tameṭṭut ad txeddem ccɣel, entre-temps ad tezzuzun mmi-s. Hata. Akka i xeddment zik-nni. Nekk d Farida Ɛeṭṭar, taddart n Iḥesnawen, deg i zewǧeɣ, deg i d-luleɣ. Ad nebdu, Miss Hadiya, ɣef ifellaḥen n zik. Ifellaḥen n zik, tura ad zerɛen nneɛma. Mi tt-megren, ad teqqar, ad tt-id-srewten. Mi serwten, ad d-xedmen irden. Mi nefran akk medden, ad d-ẓḍen di tessirt-agi. Tessirt-agi i d-isekren lejdud-nneɣ. Imawlan-nneɣ d lejdud-nneɣ, d tagi i ten-id-isekren. Ad nawi, ad d-awim irden d temẓin, ad ten-neẓẓeḍ di tagi n tzeṭṭem kunwi. Ad nawi irden, ad neẓḍ deg-s irden, ad d-neg awren, ad d-nexdem yis iwzan, ad nebrey ibawen, ad nexdem yis akked tjijbant n berriden i useqqi. Wagi akk neẓẓa-t s wayes nxeddem kullec. Akka. Nxeddem daɣen yis arkul. Arkul xeddmen yis. Zeṭṭen lḥemmeẓ. Ad ten-nezzu di ufraḥ, ad nexdem yis arkul. Ad nexdem s zzit, ad nečč akked tazart. Ad d-iffeɣ uwren, ad neftel yis seksu, ad neggu yis aɣrum, atan, neftel, nexdem yis seksu. Kullec s ufus i t-id-xeddmen at zik, ulac tismin. S yirden d temẓin akka i zeṭṭen. Zik, d tagi i d tisirt, snat tilawin i yeẓeṭṭen. Akka d lmacinat-nsen, d akka i d-ssekren. Ha d wacu d-ssekren tilawin msakit arraw-nsent zik. Ha d ahammi. Tagi i d tisirt n zik, i tagi akka n trisiti-kun tura. Tagi i d rrezq-nsen, tagi i d rrezq-nsen ameqqran. Ha d ahammi. Tagi swayes. Tagi i d souvenir n Leqbayel. Ad neftel seksu, ad negrec, ad neg kullec, ad neftel. Atan. Ad nfetel kul tameddit, ad neččar taseksut i yiɛeggalen. Zik kul tameddit nfettel. Tameddit ad nfetel. Wakken xeddmeɣ tiddu ad nekk zik. Tura zik, kul tameddit ad tesɛuḍ tabaqit ad tfetleḍ i yiɛeggalen. Ad tesfeḍ ad teččeḍ imensi. Azekka-yen akken. Akken. Toujours akka. Ha d ahammi. Makken i Leqbayel n zik. Ha d wacu ad d-nini, mi ay? Aɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Umac ara suden netta? Nekkini jewǧeɣ dagi. Si Ḥesnawen. Ma d uzdeɣ ɣer di Tizi Wezzu, d tasnigit i d-usiɣ ɣer. Ala d tjewjeḍ d Ḥesnawen i kem-yuɣen. Anam? D Ḥesnawen i kem-yuɣen. Ḥesnawen. Ad nẓed. Ẓḍem ngi, ẓḍem ngi. Ad teffɣen, akken. D iwzan ara d-itteffɣen. D iwzan, voilà. Anu. Acḥal k-yettkikiru yir? Ẓḍ ttkikiru. Ẓḍ ttkikiru yir. Atan tu d-ssufuɣ awal. Nekkini Madame Zawac, Ɛebderreḥman Saɛdiya, Iḥesnawen, luleɣ da, qqimeɣ kan da, ur sɛiɣ ani ɣer ffɣeɣ. Tamezwarut, anṣuf yis-wen, ɛeslama-nwen ar taddart-nneɣ, atan nferḥ yis-wen mi d-tusam, tekkam di lfuruḥ-nneɣ ula d kenwi, atan nferḥ ayendin ayendin imi tellam gar-aneɣ. Tura wen-d-iniɣ ɣef lḥaǧa taqdimt, tura zik, tura zik xuṣṣen akk medden, zik ur sɛin ara akk medden. Nekker-d nelluẓ, nxuṣ. Nekker-d lḥal taqdimt, ur nessin ara lgaz, nessiɣ times, ad nesseḥmu, ad nagem aman si tala, ad nessired iceṭṭiḍen seg wasif. Akufi ibawen, wwin-at n yirden, akufi temẓin, akufi n yirden, d srid win i d lqewt-nneɣ, d tafellaḥt i d lqewt-nneɣ. Ṣṣbeḥ ad ruḥen irgazen ad kerzen, tilawin ad neqcent, ad ẓẓunt, abuḥru ad uɣalent. Mi d-yusa le mois de juin, juillet, ad srewten medden, ad d-awin lɣella, ad ččar kul lxir. Lawan n tazart, d tazart, lawan n uzemmur, d azemmur, s waki iswi-s nɛac nekni. Ur nɛac ara s wayen nniḍen. Ur nessin taculliḍt, ur nessin taḍellaɛt. D iqerwiyen, d imudden, d aneṣfi. Nɛac s tebḥirin, s lxir, Amecras iswassen, s lxir-is, s waman-is, s ttjur-is, s lɣella-is, iswa-is, iswassen Umecras. Mi tura, ḥemdullah, neffeɣ ɣer tafat. Tura xas zik nesɛedda lḥif, asemmiḍ, isɣaren, ulac lgaz, ulac, meɛna tura, ḥemdullah, neffeɣ ɣer tafat, mi ilaq ad tt-id-nesmekti, ilaq ur tt-ntettu ara, ilaq ayen akken nesɛedda, ilaq ad t-id-nini. Nesɛedda, nleqḍ izemran, nleqḍ iḥbuben, nexdem tibḥirin, bac nelḥa d ar s ass-a. Tura, ḥemdullah, yusa-d lqum ibeddlen, lḥaǧa tayeḍnin, tusa-d, wayen ilhan ibeddel ayen ixuṣṣen. Tura, ad ifk Ṛebbi lehna, ad ifk Ṛebbi ṣṣeḥḥa, ad isdukkel Ṛebbi lxawa-nneɣ, ṛṛay-nneɣ, ssuq-nneɣ, aɣ-imneɛ Ṛebbi seg wayen ixuṣṣen, akken nella da, ǧamaɛa irkelli. Tura, acu ad d-nini, ad ig Ṛebbi, arraz-agi d-newwi, ad ig Ṛebbi s neqqen sseɛd, d win aɣ-issemlilen, win i yekksen taɛdawt gar gar-aneɣ, win i yesduklen taddart-nneɣ, win i yesduklen arraw-nneɣ, win ad d-ifken lehna i taddart-nneɣ, la nekkni i lkulli, la nekkni akk la timura. Tura zik amek d-nekker a mmi? Aǧǧu tura. Ad kkreḍ ṣṣbeḥ, taqrurt ad s-tegḍ tizrurin, ha-t-a tura, ulac acucewwar, ulac arusur, ulac, ur ssineɣ ara nekkini, ulac arusur, ulac aya wala aya. Ad nekker ṣṣbeḥ, ad nezdeɣ akka i teqrurt tizrurin, ha-nt-ah, muqel-d a mmi, timceḍt, zzit uzemmur, ulac zzit n lekdub, hat-aki ulac ayen akka akk d-snulfen, ad iqqim umzur ama d agus. Ha-t-ah, ha-t-a ad nezdeɣ akka, ad neɛnu tayeḍ sya, ha-t-a, ad s-d-neɛnu tayeḍ syaki, d tizrurin, ad teffeɣ teqrurt, ad tels taqendurt, ad teqqen tafunart. Ulac la barrette, ulac chouchou, ulac l'élastique, ulac. D'accord, ok. Voilà. Lliɣ, nekk isem-iw Dehbiya Lḥusin. Lliɣ deg At Yemɣur, zewǧeɣ-d deg At Iḥesnawen. Après xeddmeɣ tagsin-agi, zik taḍuṭ-agi ad tt-nefsu, ad tt-nesqerdec, ad tt-nellem, ad tt-nesseɣmu. Après ad nexdem tagsin, ad nexdem aɛlawen. Tura nettaɣ-d ṣṣuf-agi yewjed. Ad xedmeɣ akka tigi akked isura, ad neẓẓ tagsin. Mṛeḥba yis-wen. Atan ɣur-nneɣ, nekkini zewǧeɣ-d deg At Deḥmani, madam Deḥmani. Aql-i qqimeɣ ad ttwaliɣ tanezduɣt n zik, ad ttwaliɣ akka di lkanun, di lbisan, netteg-as kullec, nettfuṛu seksu i iɛeggalen, ttesnu akk iɛeggalen. Hati, ɛeslama-nwen. Mliḥ taddart, temxawi taddart, temlal tasa d way turew, nnejmaɛen-d akk wat taddart. Tifam kan d azizdeg n yexxamen neɣ d azizdeg n yiberdan, lumeɛna d ilaq ad izdeg. Kkreɣ di taddart Iḥesnawen, zewǧeɣ di taddart Iḥesnawen. Hati. Tura akka aql-i xeddmeɣ, ad nxeddem taḍuṭ-agi, ad tt-nessired i lkulli, umbeɛd ad tt-nezwi, mi tt-nekfa azewway, umbeɛd ad tt-nefru i lkulli, ad tt-nekkes akk lxučan, ad tt-nekkes, umbeɛd ad tt-, hati. Umbeɛd imir-nni ad tt-neɣm, nqebbel, ad tt-neɣm d tazeggaɣt, d tazegzawt, i lkulli kul ṣṣifa. Umbeɛd mi tt-neɣma yakk nefser-itt i lkulli tekkaw. Umbeɛd imir-nni ad tt-nesqerdec i lkulli, ad tt-nellem, netteg-itt-id d ifamiyas, netteg-itt-id d yayawen, d ayen aten isem-is tagsin. Ulac ayen ur nxeddem ara s taḍuṭ-agi. Madam Ǧebbari Faṭima, nga ha tura tselma. Ad nxeddem taḍuṭ, netselma akk yakk lli nḥefeḍ. Hada. Madam Deḥmani Zehur, ad sendayeɣ ayefki, ad yuɣal d iɣi. Ad d-ifk udi. Waki s wayes ttɛicin medden zik, ulac leǧwaz. Tzemreḍ ad teččeḍ s uɣrum, tzemreḍ ad teččeḍ s seksu. S waki s wayes ɛacen wat zik-nni. Hata. Win yesɛan waki akked iḥbuben d amerkanti. Win yesɛan tifunasin, sɛan akk medden zik lmal. S lmal i ɛacen medden. Hata, sɛan lmal, ad ẓẓgen akka ayefki, ad t-sendun, ad ifk udi. Udi-nni ad dehnen yis seksu, iɣi ad ččen s uɣrum akked seksu daɣen. Hata-ya. Ad ssiwḍeɣ ṛṛeḥma i wigad d-iǧǧan tazeqqa-yagi, i ɣ-d-iǧǧan agerruj. D agerruj ur nfennu. Ad sen-ssiwḍeɣ ṛṛeḥma tameqqrant, n Yeɛbud di lǧennet. Sɛedyan Ḥmiṭuc. Akked isem-is Ɛemran Rabaḥ. Tazeqqa-yagi nsen. Ttxil-k ay itbir lḥeṛ, ad k-ceggɛeɣ ferfer, ṣamcra tafeg ɛelli, ad tafeḍ iqubel Ǧerǧer, ula listiɛmar, legrad-is dinna yeɣli, s rebɛin wali yechar, ama leɛwanṣer, tala ugellid lɛali. Ɛeslama-nwen, mṛeḥba yis-wen. Lferḥ-agi i ɣ-d-ijemɛen akk-lli. Dagi, ass-agi ad wen-d-nehder cwiya ɣef uxxam n zik, leḥwari n zik, di tuddar-nneɣ amek llant. Tura amek akka d-zwarent akk-lli, hedrent-d ɣef taḍuṭ, hedrent-d ɣef lecɣal, ɣef tfellaḥt, ɣef lexlawi, ɣef tebḥirin, ɣef iẓegwa, nerna-d lmakla. Lmakla-agi nettnawal-itt daxel lkanun. Zik asewwi ɣef lkanun, di tmes akked yesɣaren. Lkanun dayma ireqq si ṣṣbeḥ ama d tameddit yecɛel. Ayen teḥwaǧeḍ deg-s, si lfaḍur, ad d-tekkreḍ ṣṣbeḥ, lqahwa n ṣṣbeḥ, ad teḥmuḍ aman i wika ay ssirden yissen, yissen ay uraden iceṭṭiḍen, yissen ad tezizgeḍ, ad tcucfeḍ i warrac, ad tessirdeḍ i llufan, ṣṣbeḥ ma d-ikker, ad tesfeḍ lqahwa, ifellaḥen ad ffɣen, wika irgazen iterrasen ad iffɣen ar lexlawi ad xedmen ccɣel di lexla, tilawin ad xedment axeddim n wexxam. Si syin akkin, tameddit daɣenni, d lawan imensi daɣen, lkanun dayem icɛel. Si ṣṣbeḥ, tiram n ṣṣbeḥ, ɛud tteggen medden aɣrum, ttnawalen aɣrum neɣ tamtunt. Tiram n tmeddit, tteggen medden seksu. Yal tameddit ad d-ters tbaqit. Mačči am tura akka yella seksu aquran, ad truḥeḍ ar tsebbalt ad d-teddmeḍ zik-nni. Mkul tameddit ad d-ires lqut d ajdid, ad d-iftel, ad d-iẓed di tessirt, ad d-iɛeddi ar tbaqit ad iftel, ad ikcem ar taseksut akked teccuyt-agi ad iftel. Wagi d aḍajin, wagi d aḍajin n ufexxar. Wayen meslent tilawin, leḥwal-agi s wayes i nqeddec akli, d ayen meslent lxalat di leḥwari. Kullec sma d taqbaylit n leqbayel n zik, tamɛict-nsen, kullec s ufus-nsen, d ayen d-ixdem yiɣil-nsen, i ttawin ar imi-nsen. Tiɣawsiwin-nsen akk, s ifassen-nsen akk i tent-xedmen. Ma d taḍuṭ atan d alemsir, ad ibdu d alemsir, ad yurad d alemsir, ad iqerdec, ad t-kksen, ad yuɣal d taḍuṭ, ad yuɣal d isura, ad yuɣal d iḥuyak, ad ṭṭsen fell-as, ad ɣummen yis taduli. Kif kif ayen d-yusan si berra, lebḥayer, ad wwent ayen d-yusan d lebḥayer, d lxeḍra, d lfakiya, ad ččen iɛeggalen d lqewt, ayen d-yusan di lexlawi, d irden, d timẓin, d ibawen, d ayen nniḍen irkelli, d abiṣar akk nniḍen, ad yizdig, ad iffer deg ikufan di taɛrict. Ma d wayen nniḍen ad t-siffen, ad iɛeddi di tessirt, ad yufaf, ad ig d awren, ad ig d tixfafin, ad ig d tamtunt, ad ig d aɣrum, kul lḥaǧa s winat. Zzit uzemmur, atan tettas-d seg uzemmur, tazart daɣenni, d tamɛict, d tin i d tamɛict n zik. Zik ttɛicin medden, d ayagi d tamɛict, c'est la seule source de vie-nsen. Ur ttruḥun zik, ulac luzinat, ulac lɣerba, ulac ayen nniḍen. D ayen d-ifka lexla, d ayen txedmeḍ, ur texdimeḍ ara s ufus-ik, ur tettetteḍ ara. Atah wacu yellan, aɛṭiken ṣṣaḥa. Ncallah, tura xas tewɛer temɛict-agi, tenneɛtab, tenneɛtab mliḥ mliḥ. Lumeɛna ẓidet temɛict, ttnejmaɛen-d medden iɛeggalen, ad t-id-agmen si tasilt-nni, ad t-id-sersen ar terbut, ad t-zzin iɛeggalen, ttemɣiman akk iɛeggalen n wagar-asen, ttemcawaren, amɣar ad d-iḥku tamusni-is, ilemẓi ad tt-ilmed, ad tt-iḥfeḍ. Yellan dagi d dduzan, tiɣawsiwin-agi yakk, d ayen meslen akk ifassen n tilawin, s talaxt ttawint-tt-id seg izuɣar.